Kali ini bersama Chef Kakak Yarka, ya. Kita akan membuat apa ini, Kakak Yarka? Indomie. Indomie. Indomie campur telur, tapi ini memakai resep khusus, ya. Resep khusus itu. Memakai bawang putih dan ini adalah paprika. Dia punya agak rica gitu itu. Kali ini, pemirsa, memang resepnya ini agak sedikit rahasia, jadi torang tidak bisa tunjukkan. Tapi yang pasti, ini lain daripada yang lain karena kami memakai telur yang biasanya omega 9, ini dia pakai omega 21. Seperti biasa, resepnya mie ini direbus, kalau kakak bilang harus 5 menit 31 detik. Kalau dia lewat ke detik ke-32, dia pe rasa so lain. Di sini juga kita memakai minyak goreng dari Belgia. Secukupnya ya, Kakak Yarka ya, itu minyak gorengnya ya. Campur secara merata. Nah, kan? Lihat. Kalau minyaknya terlalu banyak, dia tidak akan mengembang seperti ini, guys. Memang butuh konsentrasi memang. Sambil Kakak Yarka bekeng Indomie, kita juga ada mau bekeng, ada ba pesan mie ayam. Oh, pake keju, eh? Oh, lain dia pe resep. Karena sesuatu tidak suka spesial, kasih sedikit saja ya. Iya, sedikit saja ya. Iya, ini memang ada yang saya tahu, memang dong. Dah. Laeng memang ini dia pe resep, laeng ini. Tambahkan keju. Oke. Sadap sekali. Taruh bumbu sedikit. Aduh, dia pe bau so dapa cium. Memang Kakak Arka pe resep ini memang agak leon, tapi oke, kita akan mencobanya. Kayaknya enak. Campur jadi satu pa dia. Oke. Oke, sudah. Iya. Finish. Mari sama-sama kita akan merasakannya. Indomie ala Kakak Yarka. Dia balombo-lombo, banyemek-nyemek dang. Indomie seleraku. Gas. Pedis, kira deh. Kakak Arka pedis. Salah kasih rasa berarti. Dah. Pedis sekali tuh. Pedis. Kalau sedikit diberi itu. Masa ada pedis?